Volà, nos-èstans todi... tchôper au pôrt a Rodji. 4 eûres al vèsprêye. C'èst l'eûre qui lès scolîs vont foû dèl sicole èt qui lès cliyints vènèt fé leûs coûsses. Qwè, qu'èst-ce qui vos marmonez divins vos dints ? Dji di qu'il èst dèdja 4 eûres. Lès peûres, bin volà ène quèstion. Èles sont a leû place, lès peûres. Come todi, èles sont divins l' cajot è botique. Mon Dieu, ça n' s'arindje nén. Èle ôt todi ossi deur. Mètèz l' trêteû a voste orèye. Qwè, lès botèyes, bin, èles sont la, don. Nèni, dji di, mètèz l' trêteû a voste orèye. Qu'èst-ce qui vos criyèz insi, don ? Atindèz ène miète, dji va mète li trêteû a l'orèye. Ah bin sûr, come çoula, ça va aler branmint mî. Mon Diu, âyèz pitié d' lèye, bienheureux les pauvres d'esprit. Maria Dèi, qu'èst-ce qui dj' veû la ? Oranges d'Espagne. Ça n' va nén don, ça. Lès djins asteûre ni v'lèt pus ach'ter dès martchandèyes qui v'nèt di bin lon. I v'lèt dès circuits courts come i d'djèt. Dji va arindjî çoula, on bon côp. Èt li pakèt d' fromadje, Georgette, qu'èst-ce qu'on 'nn' fét ? Bin qwè, qu'èst-ce qu'il a, Henriette ? Vèyèz bin, il èst tot bleû, tot tchamossi. Fromadje di Gouda. Date di péremption, 15 di djanvîr an 2025. Bah, li date èst passêye dispôy... Ah, dispôy 6 samènes. Dji bâre li date èt dji scrî 15 di may an 2025. Èt come il èst an bleû, nos l' vindrans po dè Rochefort. Mins nèni, Georgette, li bleû, c'èst dè Roquefort, nén dè Rochefort. Ah wè, dji l' sé bin, mins Rochefort, c'èst po l' circuit court. Ni roûvièz nén ça, Henriette. Asteûre, nos vindans dès circuits courts. Bah, qu'èst-ce qui vos-avez a nos riloukî insi, vos-ôtes ? Vos v'lèz nosse foto ? Wè. Wè, c'èst rapôrt a cès-ètikètes ? Nèni, ci n'èst nén triqu'té. C'èst djusse qui divins nosse botique, nos n' vindans qui dès circuits courts. Georgette, loukîz on pô tos cès djins-la qui nos riloukèt. Vinèz, vinèz, vinèz ach'ter divins nosse botique pus vite qui di d'morer a l' vitrine. Ah wè, pace qu'ène pitite botique di viyèdje come nos-ôtes, ça a bin dès mâs po surviker, di nosse timps. Nos-èstans oblijîs d' rinde totes sôrtes di sèrvices po tini l' côp. Nos vindans dès frûtèdjes, dès légumes èt totes sôrtes a magnî. On fét ossi li boutchî, li cafetî, li cwèfeû, li cwèpî, li costîre, li bureau d' posse, l'infirmier. Èt qwand ça n' toûne nén bin, on s'ocupe min.me dès trèpassés.